1931 джыл Ростовда Шимал Кавказны халкъларыны искусстволарыны биринчи олимпиадасы болду. Къарачай областдан баргъанланы репертуары джырла бла тепсеуледен къуралгъан эди. Бизден сора да биринчи олимпиадагъа Дагъыстан, Осетия, Чечено-Ингушетия, Къабарты-Малкъар, Адыгея, Черкесия, Калмыкия къошула эдиле. Бу уллу олимпиадагъа хазырланыугъа башчылыкъ этерге меннге борч салгъан эдиле. Ростов шахарны ишчилери бла къуллукъчулары 10 кюнню ичинде тау халкъланы искусстволары бла шагъырей болуп, уллу багъа бердиле. Ол унутулмазлыкъ кюнледе мени «Огъурлу» деген комедиямы да салдыкъ. Ол кюнледе Огъурлуну ролюн кесим ойнай эдим. Олимпиадада кёргюзюлген джети-сегиз спектакльни ичинде «Огъурлу» бла Адыгея областны коллективи салгъан пьеса биринчи орунну алгъан эдиле. Къарачай областны къауумуна Къызыл байракъ берилген эди. 1933-чю джылда мен уллу орус джазыучу Юрий Либединский бла шагъырей болдум. Ол кёзюуде Либединский «Правда» газетни корреспонденти эди. Нарсанада «Огъурлу» пьесаны салып бошагъанлыкъдан сора келип, ойнагъанланы къолларын тутуп: «Багъалы джолдашла, бек сау болугъуз. Сиз салгъан «Огъурлуну» сёзлерин ангыламагъанлыгъыма, къатымда олтургъанлагъа соруп, магъанасын билип, ала бла бирге кюлюп тургъанма. Къарачай халкъны джарыкъ кюнлери аллындады. Къолугъуздан не да келликди. Фахмугъуз неге да джетерикди. Кюрешигиз, культураны, искусствону мийикден мийикге ёсдюрюгюз», – деген эди. Андан сора джыллада да Нарсанада, Микоян-Шахарда, къарачай элледе талай спектакль салынады. Аланы арасында Батчаланы Абулкеримни «Ахмат Батыр» деген пьесасы, мени «Алмасты» деген пьесам, къарачай тилге кёчюрюлюп Антон Павлович Чеховну пьесалары, дагъыда башхала бар эдиле. Алада баш ролланы ойнагъанла Эбзеланы Соня, Таукелланы Кулистан, Батчаланы Абулкерим эдиле. Мен асламысына ол спектакльлени сала эдим. Аны бла бирге хазна къалмай барында да ойнай эдим. Спектакльлени бары да революцияны хорламын кёргюзе эдиле. Андан сора къарангылыкъгъа, диннге, тиширыуланы унукъдуруугъа къаршчы джазылгъан пьесала эдиле. Ол кёзюуде заманны излеую да алай эди. 1926-чы джылдан 41-чи джылгъа дери къарачай тилде салыннган спектакльледе 100-ден артыкъ адам ойнагъанды. Алай а ол адамланы арасында баш театр билими болгъан адам джокъ эди.